Alora, l'è na roba curta perché la pora Simona l'è dré a indurmentàs intant che la camina. Só straca. L'è straca. Alora, sem chì a Gurgunzöla, che l'è arenta a Strachin. No, l'è no arenta a Strachin. Beh, ma ti te sé strachina. Ah, dunca, sì, l'è vera. Alora, dunca, l'è tüt culegà. E pö gh'è lì Asiago. Sì, e Cademartori l'è püssé in là. Sì, l'è vera. E gh'è el Navili tüt sücc. Fem vedè el Navili se se ved. Sì, gh'è nient. Se ved. Eh? Gh'è dét i nedri. Ah, sì? Cosa c'è? Ah, i nedrit. In dré a becà, se ved no perché l'è un pù scür, l'è un pù fusch, e dunca, però vialter che vardì el video, pensì che gh'è i nedrot, che in dré a fà i rob che fan i nedrot, insoma. Sì, normalment, sì. Alora, cus'è che em fa incö? Ah, em fa una ciciarada. Una ciciarada che l'era un pù che fasevum minga. Sì, perché l'è ütil ogni tant truvàs e fà un pò una ciciarada tücc insema, mett insema idei. Ma in che lengua? Ah, naturalment in quela che parlo normalment. Che lengua? Che dumanda l'è? Cus'è? L'è el lumbard ocidentàl. Ah, el dialett, el dialett alora. Sem dré a parlà in dialett, d'accordo, alora. Cus'è el dialett? Ma mi capissi no, perché mi, l'è una roba che mi capissi no quel che disen lur. Alora, me toca imparà el milanes. Pò a me capesse mia quel che disì vóter. E se dré a dì cos'è, che ho minga capì? Sì, sa capiss propi nient, eh. L'è una roba incredibil. I bergamasch se capiss negót. Negót però l'è un pù bergamasch. No, l'è brianzö. L'è brianzö. Ah, bravo. Anca un pù a Muscia come parle. Ah, sì, sì, sì. Alora, se riva a fà la magia, la magia de Gurgunzöla, la pruverbial magia de Gurgunzöla. Ocio che gh'è da andà a la drita. Che fa parlà i bergamasch in milanes. Pensì che l'è una roba. Sì, sì, incredibil. Una roba impurtanta. Dunca. E i milanes in bergamasch. Ma chela roba lì l'è propi püssé facil. L'è propi bel fà. Bel fà, assolutament. E ti però te parlet negóta in mantuan. Mi adess, adess che so stata medesa. Alora, chestchì l'è tüt propi bel, ma adess sun dré a vegh mal al brasc, dunca smeti de fà el video. Ciao, viva. Ciao, ciao, ciao.